ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓐꓰ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓛꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓜꓲꓼ ꓜꓲ ꓟꓳꓻ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓰ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓒꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓫꓬꓹ ꓦꓴ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓥ ꓚꓬꓴ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓡꓯꓼ ꓖꓴ ꓡꓯꓼ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓠꓲꓽ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓠꓲ 1000 ꓣꓳ ꓛꓳꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ-ꓡ-ꓣ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓥ꓿ 1000 ꓪꓰ-ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓥ ꓠꓬ 100000 ꓪꓰ-ꓢꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓷˍ ꓒꓴ ꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓠꓽ ꓪꓯꓼ ꓝꓲ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓚꓬꓹ ꓪ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓗꓪ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓐꓰ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩꓰ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓳꓸ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓦ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓲꓼ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓳ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ꓾ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓑꓳ-ꓩꓰ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓛꓬꓽ ꓗꓷˍ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓳ ꓠꓲꓹ ꓩ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓬꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓟ ꓑꓳ-ꓩꓰ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓛꓬꓻ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓥ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓙꓽ ꓪ ꓔ ꓩꓳ-ꓡꓳ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡ ꓙꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓬꓰ ꓚ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓐ ꓥ ꓠꓲ ꓢꓲ-ꓗꓷ-ꓣꓲ-ꓫꓳꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓛꓳꓽ ꓒꓯꓹ ꓙ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ꓾ ꓩꓳ-ꓡꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓬꓰ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓛꓬꓼ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓡ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓩꓳ-ꓗ-ꓢꓲ ꓟꓽ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓢ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓢ ꓓꓳꓹ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓓꓳꓽ ꓖꓲ ꓔ ꓠꓯ turn on professional mode ꓥ ꓠꓬꓲ turn off professional mode ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ ꓬꓰ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑꓳ-ꓩꓰ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓟꓳꓸ ꓮ ꓐ ꓢꓲ-ꓗꓷ-ꓣꓲ-ꓫꓳꓸ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓘꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓛꓵˍ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓰ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓳ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓰ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓛꓵ ꓠꓲꓹ ꓛꓵ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓒꓴ ꓔꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓫꓸ ꓐꓰ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓑꓳ-ꓩꓰ-ꓫꓲ-ꓠꓯ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓳ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓘꓪ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓯꓸ-ꓫ-ꓐꓳ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓓꓯꓸ-ꓫ-ꓐꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓓꓯꓸ-ꓫ-ꓐꓳ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓔ ꓥ ꓢꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓪ ꓟꓳ-ꓠꓯ-ꓔꓯ-ꓢꓲ-ꓫꓲ-ꓠ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓟꓳ-ꓠꓯ-ꓔꓯ-ꓢꓲ-ꓫꓲ-ꓠ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓙ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓮ ꓑ ꓥ ꓢꓲ-ꓗꓷ-ꓣꓲ-ꓫꓳꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓟ ꓩ ꓡ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔ ꓠꓴ ꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓛꓳ ꓪ ꓝꓲ ꓠꓯ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓟꓳ-ꓠꓯ-ꓔꓯ-ꓢꓲ-ꓫꓲ-ꓠ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ꓾ ꓠꓬꓲꓽ ꓚꓱꓹ꓾ ꓢ ꓚꓱꓹ꓾ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ꓾ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ ꓐ ꓥ꓿ ꓡꓲ ꓒꓲꓼ ꓙꓳ ꓥ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓢ-ꓔ-ꓣ꓿ ꓢ-ꓔ-ꓣ ꓖꓴ ꓙꓲ ꓢ-ꓔ-ꓣ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓗꓴ ꓟ ꓜꓲ ꓡꓲ ꓙꓱꓽ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡ 2500 ꓩꓳ-ꓡꓳ-ꓪ ꓟ ꓙꓳ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ-ꓔ-ꓣ ꓟ ꓮ-ꓠꓯ-ꓐꓯ ꓗ ꓬꓰ ꓢ-ꓔ-ꓣ ꓟ ꓖꓴ ꓙꓲ ꓬꓰ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ 100 ꓖꓴ ꓡ ꓡꓰ꓾ 200 ꓖꓴ ꓡ ꓡꓰ꓾ 300 ꓖꓴ ꓡ ꓡꓰ ꓟ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓛꓱ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ Ads on Reels ꓐꓯ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓣꓲ-ꓢ ꓓꓴ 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 ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓳ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓳ-ꓠ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓙꓳ꓿ ꓐꓳ-ꓠ-ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓳ ꓟ ꓟ ꓔ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓐꓳ-ꓠ-ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓐꓰ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢꓴ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓙꓱ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓡꓮꓲ ꓖꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ꓾ ꓗ-ꓟꓯ ꓖꓴ ꓡ ꓗꓪ ꓚꓳ꓾ ꓫꓬ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓚꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓳ-ꓠ-ꓢ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓐꓳ-ꓠ-ꓢ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓮꓸ-ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓮꓸ-ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 1 ꓟꓲ-ꓠꓲ ꓠꓲ 30 ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓮꓸ-ꓔ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓫꓵ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓐꓯ ꓓꓻ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓚ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓟ 3 ꓟꓲ-ꓠꓲ꓾ 5 ꓟꓲ-ꓠꓲ ꓟ ꓥ꓾ 10 ꓟꓲ-ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓙꓵꓹ ꓓꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓮꓸ-ꓔ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓔꓲ ꓑ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ 3 ꓠꓻ ꓡꓲ 3 ꓟꓲ-ꓠꓲ ꓓꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓡꓲ ꓢ ꓧꓶ ꓓꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓲ 1 ꓟꓲ-ꓠꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓪ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓒꓴ ꓟ ꓢꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓠꓹ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓔ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓯ-ꓕ-ꓖꓳ-ꓣꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓧꓪ ꓡꓰ ꓠ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓜꓲ ꓠ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓩꓳ-ꓡꓳ-ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 5000 ꓣꓳ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓐꓯ꓾ 5000 ꓣꓳ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓮ ꓪ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓛꓳꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ 6000 ꓮ ꓪ ꓐꓯ 60,000, 60,000 hours ꓥꓳ ꓠꓯ ꓮ ꓓꓽ ꓠꓲ 60,000 ꓣꓳ ꓟ ꓐꓲ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓮ ꓪ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓐꓲ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓟ ꓥ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓠꓬꓲ ꓔꓴ ꓤ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓛꓲ ꓪꓲ ꓛꓳꓽ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓢ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ 30 ꓢ ꓔ ꓐꓲ ꓬꓰ ꓥ ꓢ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓢ ꓟ ꓛꓲ ꓓ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓮ ꓔ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔꓶ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓯꓼ ꓔ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓡ ꓔ ꓢꓯꓼ ꓔ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓙ ꓗ ꓔ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥꓳ ꓮ ꓔ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓪ ꓡꓰ 6000 ꓙꓲ ꓡꓰ 60,000 ꓙꓲ ꓡꓰ 6000 ꓡꓰ ꓙꓲ ꓙꓬ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓦꓯꓸ ꓟꓶ ꓥꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓽ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓳ ꓦ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓪꓰ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓸ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓳ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓑꓰ-ꓛ ꓗꓪ ꓧꓶ ꓖꓲ ꓡꓰ ꓟ ꓥ꓿ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓑꓰ-ꓛ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓑꓳ-ꓩ-ꓡ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓙ ꓧꓳ ꓓꓴ ꓒꓴ ꓔ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓣꓳ ꓟꓬꓱ ꓚꓲ ꓒꓴ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓫꓴ ꓫꓴ ꓑꓰ-ꓛ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓒꓴ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓩ-ꓠꓲ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟꓬꓱ-ꓢꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓟꓲ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓓꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓶ ꓮ ꓙꓵ ꓠꓲ ꓑꓰ-ꓛ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓔꓯ ꓲ-ꓡꓲ-ꓫ ꓔꓴ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓔꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓑꓰ-ꓛ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓜꓲ ꓙꓬ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓔꓴ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓢꓲ-ꓔ ꓖꓴ ꓙ ꓐꓯ ꓢꓲ-ꓔ ꓖꓴ ꓙ ꓢ-ꓐ-ꓢ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓙꓳ ꓢ-ꓐ-ꓢ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓦ ꓐ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓚ ꓧꓶꓸ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓠꓹ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓵꓻ ꓫꓵꓽ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓗꓷ ꓡ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓚ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓛꓳꓽ ꓪ ꓠꓹ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓢ-ꓐ-ꓢ-ꓗꓷ-ꓐꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓢ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓣꓱꓽ ꓡꓰ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓓꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓬꓲ ꓟꓴ ꓠꓯ ꓲ-ꓢ-ꓔꓲ-ꓟ-ꓬꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓢ-ꓔ-ꓪ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓢ-ꓐ-ꓢ-ꓗꓷ-ꓫꓵ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ-ꓠ-ꓢ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓮ-ꓓꓲ-ꓢ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢ ꓟ ꓡꓲ ꓟ ꓥꓪ ꓟ ꓛꓳ ꓟ ꓛꓳ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲ ꓙꓳ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓖꓶ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓽ ꓡꓳ ꓪ ꓟ ꓜꓲ ꓜꓲˍ ꓟ ꓥ꓾ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓛꓲ ꓮ ꓪ ꓟ ꓜꓲ ꓜꓲˍ ꓢ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓲ-ꓡꓲ-ꓙꓲ-ꓐꓷ ꓕꓲ ꓑ ꓐꓰ ꓔ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓒꓯꓹ ꓦꓴ ꓫꓵ ꓙꓳˍ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓙꓳˍ ꓐꓰ ꓔ ꓟ ꓲ-ꓡꓲ-ꓙꓲ-ꓐꓷ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓫꓵ ꓗꓴꓷꓼ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯ ꓟꓵ ꓧꓶ ꓟꓵ ꓔꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓮ ꓧꓶ ꓟꓵ ꓟ ꓥ꓾ ꓟꓯ-ꓡꓯ-ꓫꓬ ꓟꓵ ꓬꓴ-ꓮꓸ-ꓢꓷ ꓮ ꓙꓵ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓲ-ꓡꓲ-ꓙꓲ-ꓐꓷ ꓔꓲ ꓔ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓢ ꓚꓱꓹ ꓡꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓪ ꓚꓱꓹ ꓛꓳ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓐꓷˍ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓑꓯꓹ ꓛꓲ ꓩꓴ ꓔ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓸ ꓕꓵꓼ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓮ-ꓐ-ꓡꓳ-ꓓꓲ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓠ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓦꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔ ꓛꓲ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓔ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓖꓶˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ 1 ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ 30 ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓢꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ 1 ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ 30 ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓶꓹ ꓡ ꓥ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓑ-ꓣꓳ-ꓩ-ꓡ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓡ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓽ ꓮ ꓐ ꓥ ꓠꓲ ꓢ-ꓗꓷ-ꓠꓲ ꓣꓲ-ꓗꓳ-ꓓꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓬꓲ ꓘꓹ ꓟꓳ ꓡ ꓠꓽ ꓪꓰ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓖꓪ ꓠꓲ ꓥ ꓬꓲ ꓡ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ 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 ꓖꓶ ꓡ ꓪ ꓑ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓟꓳ ꓡ ꓥ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓩ ꓠꓲ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ 1 ꓟꓲ ꓠꓲ ꓠꓲ 30 ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓪ ꓕꓽ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓟ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓐꓳ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓓꓴ ꓟ ꓙꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓟꓳꓸ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓚ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓩꓴ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓥ ꓛꓳ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓫꓵ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓪꓽ-ꓣ-ꓡ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓪꓽ-ꓣ-ꓡ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓥ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ-ꓣ-ꓡ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓪꓴꓸ ꓚꓱꓽ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦ ꓑ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ 1 ꓟꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ 30 ꓢꓯꓸ ꓗꓷ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓣꓳ ꓮ ꓕꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ-ꓗꓷ-ꓠꓲ-ꓫꓴ ꓢꓲ-ꓗꓷ-ꓠꓲ ꓗꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓗꓷ ꓖꓼ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓳ ꓕꓽ ꓦꓯꓸ ꓫꓬꓸ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦꓯꓸ ꓫꓬꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓑ ꓣꓲ-ꓡ-ꓢ ꓦꓯꓸ ꓫꓬꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓳ ꓝꓲ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓔꓲ ꓑ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓰ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓦꓯꓸ ꓫꓬꓸ ꓔꓯ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓟꓬꓴ-ꓢꓲ ꓐꓴ ꓟꓬꓴ-ꓢꓲ ꓡ-ꓪ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓫꓬ ꓟꓬ ꓩꓴ ꓙꓳˍ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓦꓯꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓰ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓔꓯ 10 ꓟꓽ ꓛꓲ ꓦꓯꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓦꓯꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓡꓳꓽ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓮꓽ ꓚ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓥ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓫꓵ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓰ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓥ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓯ ꓪ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓶꓸ ꓪ ꓟꓽ ꓢ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓕꓱ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓪ ꓐꓯ ꓐꓯ꓿ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓔꓶ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓗꓲ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓔꓶ ꓔꓶ ꓠꓬ ꓘꓶꓸ ꓔꓲ ꓪ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓪ ꓓꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓥ ꓢꓪ ꓠꓬꓲ 1000 ꓪꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓮ ꓡ 10 ꓐꓬ ꓛꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓟ 10 ꓐꓬ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓽ ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓗꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓠꓳ ꓡꓳ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓥ꓾ ꓙꓽ ꓫꓵ ꓙꓽ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓥ꓾ ꓲ-ꓙꓴ-ꓗꓷ-ꓫꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓥ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓖꓪ ꓥ꓾ ꓟꓬꓱ-ꓢꓲ ꓥ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓩ-ꓠꓲ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓗꓳ-ꓟꓷ-ꓓꓲ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓢꓲ ꓗꓽ ꓔꓯ ꓳ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓱ ꓗꓳ-ꓟꓷ-ꓓꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓔꓶ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓥꓳ ꓟꓶ ꓓꓶ ꓔ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓪ ꓛꓬ ꓟ ꓓꓰ ꓗ ꓘꓶ ꓪ ꓔ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓕꓱ ꓔꓯ ꓠꓳ ꓡꓳ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓕꓱ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓒꓴ ꓓꓵ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓔꓳ ꓫꓬ ꓟ ꓙ ꓡ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓑꓶ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓓꓵ ꓡ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓥ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓓꓻ ꓣꓱ ꓔ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓔꓴ ꓐꓯ ꓤ ꓘꓶ ꓡꓵ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓣ-ꓡ ꓗ ꓣꓳ ꓠꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓧꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓶ ꓢ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓛꓳ ꓓꓳ ꓐꓯ꓿ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓟ ꓔꓯ 30000 ꓛꓳ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓙ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔ ꓕꓲ ꓦꓬꓼ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓰ-ꓣ-ꓡ ꓗ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓒ ꓓꓶ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓽ ꓠꓲ 656K ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 656000 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓗ ꓬꓰ꓿ ꓮ ꓔ 656000 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓐꓯ ꓔ ꓠꓲ 11 ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲ 80 ꓐꓬ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟ ꓚ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓡꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓯꓼ ꓓꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓡ 600000 ꓛꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓓꓵꓽ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓥꓳ꓿ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓸ ꓪꓴꓽ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓥ ꓢꓲ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓫꓸ ꓪꓴꓽ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓲ ꓠꓲ 1000 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮ ꓡ 10 ꓐꓬ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓐꓯ꓿ ꓮ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓫꓵ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓥ ꓮ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓐꓳ ꓡꓳ ꓙꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ 6600 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ 21 ꓐꓬ ꓓꓰ ꓪꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓯ꓿ ꓪ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓓ ꓮ ꓚ ꓫꓵ ꓡꓳ ꓪꓰ ꓓꓲ ꓳ ꓥ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓔꓯ ꓡ ꓬꓰ ꓓ ꓐꓬꓱꓽ ꓦꓶ ꓐꓬꓱꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓪ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓹ ꓐꓬꓱꓽ ꓡ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓪ ꓟ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬꓲ 13000 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓐꓯ꓾ 13000 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬꓲ ꓒ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬꓲ 1 ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲ 9 ꓐꓬ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬꓲ 1 ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲ 9 ꓐꓬ꓿ ꓮ ꓓ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓩꓰ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓧꓶ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓠꓽ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓧꓪ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ 1 ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲ 40 ꓐꓬ ꓪ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓗꓴ ꓫꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓦꓴ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓠꓲ 6.6 9.6K ꓪ ꓟ ꓠꓲ 10000 ꓡꓰ ꓟ ꓐꓬ ꓟ ꓥ ꓪ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗ ꓔꓯ 13000 ꓟ ꓡꓰ 1 ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲ 9 ꓐꓬ ꓓꓰ ꓙ ꓗꓪ 9600 ꓣꓳ ꓛꓳ ꓦ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ 1 ꓓꓳ ꓡ ꓠꓲ 40 ꓢꓯꓸ ꓪꓰ ꓓꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓥ ꓮ ꓓ ꓟ ꓪ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓪꓴ ꓫꓵ ꓮ ꓗꓹ ꓢꓲ ꓟ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓟꓴ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓪꓰ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓘꓪ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓓꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓩꓰ ꓢꓲ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓷ ꓢꓷ ꓓ ꓐꓴ ꓮ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓚꓳ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓓꓵꓽ ꓚꓳ ꓗꓹ ꓓ ꓓꓳ ꓐ ꓡꓳ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓓꓳ ꓔꓶ ꓮ ꓙꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓠꓳ ꓟ ꓥ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓪ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓠꓯ ꓟ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓗꓴ ꓤ ꓢꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓟꓲ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓬꓰ ꓮ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓥ ꓗꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓴ ꓤ ꓠꓬ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗꓸ ꓡ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓰ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓔꓶ ꓪꓰ ꓙꓰ ꓠꓽ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓦ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓫꓵ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓦ ꓛꓳ ꓦ ꓟ ꓠꓲ 50 ꓢꓯꓼ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓪ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓟ ꓠꓲ ꓪꓰ ꓮ ꓟꓬ ꓚꓱꓹ ꓙꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓚꓱꓹ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓟ ꓚ ꓠꓽ ADS ꓟꓽ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓓꓲ ꓪꓯ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓓꓵꓽ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓢ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓗ ꓘꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶ ꓓꓳ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓳ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓘꓰ ꓡꓰ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯ ꓔꓯ ꓘꓳ ꓠꓳ ꓡꓲ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓠꓲ 1000 ꓪꓰ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲ 26 ꓓꓳ-ꓡ-ꓣ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ꓾ 10 ꓓꓳ-ꓡ-ꓣ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓙꓳˍ ꓐꓯˍ꓿ ꓮ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓙ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓗꓷ-ꓔꓯ ꓦꓲ-ꓢꓸ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ-ꓔꓯ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓫꓬꓻ ꓦ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ꓾ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ꓾ ꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓣꓳ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓳ' ꓟ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓴꓽ ꓡꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ꓿ ꓳ' ꓡꓱ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓚ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓚ ꓠꓸ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓮ ꓟꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓩꓰ-ꓢ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓩꓳ-ꓡꓳ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓦ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓥꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓩꓳ-ꓡꓳ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟꓶ ꓣꓳ ꓐꓲ ꓠꓹ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓙ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓳ' ꓡꓱ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓩꓳ-ꓡꓳ ꓬꓰ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓢ ꓓꓳ ꓫꓴ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓜꓲꓽ ꓜꓲꓽ ꓟꓴ ꓟꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓮꓽ-ꓐ-ꓡꓳ ꓬꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓪꓰ-ꓣ-ꓡ ꓗ ꓠ ꓬꓰ ꓠ ꓔ ꓐꓷˍ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓗꓳ-ꓑꓲ ꓑꓯ-ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓ꓿ ꓳ' ꓕꓲ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓳ' ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓮ ꓡ ꓥ ꓕꓲ ꓫꓱꓽ ꓙꓳ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓠꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓳ' ꓟ ꓠꓲ ꓦ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓗ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟ꓿ ꓳ' ꓡꓱ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓴ-ꓔꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓬꓴ-ꓔꓴ ꓟꓽ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓛꓬ-ꓠꓯ-ꓡ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓴ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓲ ꓓꓲ-ꓡꓲ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓑ-ꓟꓽ-ꓠꓯ-ꓠ ꓐꓱ ꓪ ꓓꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓡꓰ ꓮ ꓡꓯ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓟꓴ ꓚꓱꓹ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓢꓯꓼ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓽ ꓟꓬꓱ-ꓜꓲ-ꓖ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓪꓰ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓫꓬꓹ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓬꓱ-ꓜꓲ-ꓖ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓣꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓕꓽ ꓫꓵ ꓜꓯꓻ ꓓꓴ ꓟ ꓘꓴꓽ ꓟꓬꓱ-ꓜꓲ-ꓖ ꓩꓲ ꓟꓬꓱ-ꓜꓲ-ꓖ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓪ ꓟ ꓣꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓮꓸ ꓕꓽ ꓛꓱ ꓙꓱꓽ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓫꓬꓼ ꓘꓶꓸ ꓕꓽ ꓣꓴ꓾ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓘꓶꓸ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓛꓳꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓩꓰ-ꓢꓲ-ꓐꓴ ꓮꓽ-ꓖꓳ-ꓓꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓬꓼ ꓠꓯ ꓙꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓳꓸ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓕꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓔꓯ ꓗꓳ-ꓑꓲ-ꓣꓯꓼ ꓔ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓐꓯ ꓡ ꓕꓽ ꓣꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓓꓲ ꓩꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓒꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓘꓶꓻ ꓓꓴ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓣꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓡꓯꓸ ꓟ ꓣꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓴ ꓚꓲꓸ ꓛꓬ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓓꓽ ꓠꓴ ꓗꓷ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓦ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓔꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓕꓲ ꓟꓶꓽ ꓓꓳ ꓡ ꓮ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓪꓴꓻ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓦ ꓘꓶꓸ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓕꓵꓼ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓒꓴ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓙ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚ ꓠꓴ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓩꓳ-ꓡꓳ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓬꓹ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓳ ꓪ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓚꓵ ꓙꓳ ꓐꓷ ꓮ ꓡ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓙꓰ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓓꓴ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ-ꓢꓳ-ꓪ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓮ ꓢꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓔꓯ ꓡꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓓꓻ ꓐꓰ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓳꓽ ꓔ ꓐꓱ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓟꓶ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟ ꓠꓲ ꓣꓱꓽ ꓚꓲ ꓛꓰ ꓓꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓠꓲ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓕꓲ ꓡ ꓓꓴ ꓔꓲ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓲ-ꓕ-ꓔꓯ-ꓟꓷ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓗꓳ-ꓟꓷ-ꓓꓲ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓪꓽ ꓠꓯ꓾ ꓟꓬꓱ-ꓢꓲ-ꓗ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓥ ꓠꓬ ꓔꓯ-ꓗꓷ-ꓠꓳ-ꓡꓳ-ꓙꓲ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓥ ꓠꓬ ꓮꓲ-ꓙꓴ-ꓗꓷ-ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓛꓬ ꓢꓲ ꓥ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓐ ꓡ ꓠꓴ ꓟꓽ ꓙꓵ ꓐ-ꓡꓳ-ꓖꓲ ꓢꓲ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓕꓲ ꓟꓲꓽ ꓠꓯ ꓚꓳ ꓚꓳ ꓢꓲ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓓꓴ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓓꓴ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓐꓽ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓥ꓾ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓩꓴ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓝꓲ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓫꓬꓻ ꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓢꓷꓸ ꓪꓰ ꓝꓲ꓾ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓒꓶ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓬꓻ ꓬꓰ ꓔ ꓠꓲ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ-ꓟꓯꓼ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓔ ꓠꓲ ꓪꓰ-ꓓꓲ-ꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓩꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓓꓵꓽ ꓐ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓐ꓾ ꓮꓲ-ꓓꓲ-ꓔꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ-ꓢꓳ-ꓪ ꓢꓯꓼ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓡꓴꓽ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓔ ꓐ꓿ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓯꓼ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.